شان بڑزا ننا محمد نا، شان بڑزا ننا محمد نا، گوریوکی پنا محمد نا۔ ماشاءاللہ، دا اس غنی انجم صاحب، ہراکہ رمضان شریف نا بارہ غٹ بھاز زیبا شاعری اس تننگے۔ ای داسہ خواست کیوہ شاشان ادبی دیوان نال ئنا پین باسک ئسے آ، عبید صحرائی صاحب آ خواست کیوہ تو تینا بڑے زیبا انگا شاعری۔ عبید صحرائی صاحب۔ بسم الله الرحمن الرحيم. چار بندی اس لکھانو۔ عتبہ شیبہ بو جہل کل بے نشان، عتبہ شیبہ بو جہل کل بے نشان، مصطفیٰ نا پن ہنینا زندہ ءِ۔ عتبہ شیبہ بو جہل کل بے نشان، عتبہ شیبہ بو جہل کل بے نشان، مصطفیٰ نا پن ہنینا زندہ ءِ۔ حسن یوسف مون اٹی نا انت اسے، حسن یوسف مون اٹی نا انت اسے، انت لفظ ہیتو ای نا بشخندہ ءِ۔ پین چار بندی اس۔ مچ جیان اٹ غلبہ اسک ظلم انا، مچ جیان اٹ غلبہ اسک ظلم انا، تس اچانک ٹک ننا دے روشنا۔ علم بخشا، حلم بخشا، سادگی، علم بخشا، حلم بخشا، سادگی، راز پارے زندگی نا مصطفیٰ۔ داسہ برے تینا شاعری نا جڑ آ لکھانو۔ محمد دن جیانے مچ وفا تس، محمد دن جیانے مچ وفا تس، او دشمن تے تینا نیکو دعا تس۔ دغان ٹوا و انسان تے کل ءِ، دغان ٹوا و انسان تے کل ءِ، سماجے بے سما غا او سما تس۔ ختم مر اونا زی آ کل کمال آک، ختم مر اونا زی آ کل کمال آک، اودے دا رتبہ ءِ زیبا خدا تس۔ کرے ٹکر بت آتے نفرت آتا، کرے ٹکر بت آتے نفرت آتا، و علم و آگہی مہر و وفا تس۔ امر زیبا مروئے آب کوثر، امر زیبا مروئے آب کوثر، ننے دو اٹ تینا گر مصطفیٰ تس۔ ہلیو ای اگر، ہلیو ای اگر پن ءِ سیرائی اونا، مقطع دے، ہلیو ای اگر پن ءِ سیرائی اونا، دوی ءِ شاد و پاک کتس کنا تس۔ محمد دن جیانے مچ وفا تس، او دشمن تے تینا نیکو دعا تس۔ بھاز منت وار۔